Bacut-bacut, cuma inoe keuleumahan geutanyoe. Sistem Indonesia nyan dipeumati ekonomi keukuatan Islam nyang lôn peugah sabe Baitul Mal. Baitul Mal di seluruh Aceh ka hana jalan. Lampôh masalah Baitul Mal. Pergerakan kekuatan Islam dalam saboh manajemen untuk mengeluarkan infak dan sedekah untuk memperkuat ekonomi Islam nyan hana jalan di Aceh, ipeumati. Sportif. Pakon peukara Aceh uroe nyoe ka tapeugah dasar jih Islam, jih taprang jih. Nyan kan propaganda geuh ya, peungeut-peungeut generasi geutanyoe. Kan ka lheueh tapeugah awai kon, hana urusan agama di Aceh, nyang peuhanco agama nyang keu sistem Indonesia. Uroe nyoe iteubiet TNI, uroe nyoe ipeutreun bendera jih, uroe nyoe icok péng itak lam keuh jih, hana lambang sapeue di Aceh nyan. Peue nyang harus tabanggakan Indonesia di Aceh? Kecuali lamiet-lamiet nyang ka pungo keu Indonesia. Meunyoe memang jicinta Indonesia, iteubiet di Aceh. Peulom nyoe nyang ka jeuet-ka jeuet awak tu ilantak lé, ilanti, ilantak lom kheun. Lé dilanti, ipeuduek Quran tu lé, ihina Quran, ipeumulia Pancasila. Quran nyan keu alat lagèe kafé kheun assalamualaikum keu geutanyoe nah. Assalamualaikum, Teungku. Padahai jih kafé, teutap ikheun assalamualaikum, hai peue masalah teuma bahasa Arab kan. Jadi, okey, aku salam, kadu ka piôh. Jadi, uroe nyoe bèk na keusan aneuk muda di Aceh nyoe peureulèe kaderisasi dan tentang ketika ka lheueh dua bunoe, kaderisasi nyan mencerminkan saboh bangsa nyang kana pendidikan lagèe persis sipa-i peurunoe Pancasila bak ureueng geutanyoe uroe nyoe. Dari mulai SD sampai universitas. Nyan kan pengkaderisasian. Lheueh itu bak universiti S1, S2 sampai doktor jih, jeuet keu pegawai negeri, jeuet keu bupati, jeuet keu DPR. Nyan kan 70 kurun tahun berjalan. Pakon geutanyoe hanjeuet? Geutanyoe nanggroe nyan tu. Cuma jih lambang bendera ata Belanda, ipri biru, tinggai merah putih. Tentera saja jih. Lain peue na awaknyan, hana sapeue na. Tuwoe budé-budé keudéh, tanyoe jeuet tapeugöt ata rot nyang göt, tapeugöt pabrik lom singoh, nyang ka teudong Aceh. Keutika nanggroe geutanyoe ka teudong, peue nyang galak teujeuet? Karena na legalitas geutanyoe. Uroe nyoe kon han jeuet-jeuet, teutama ya ganggu lé jih. Keempat, jadi di dalam pengkaderisasian nyan na ileumèe aksi. Aksi nyan han jeuet tapeugah, meunyoe han jeuet tasusun konsolidasi geutanyoe. Keutika kana keukuatan geutanyoe, baru jeuet tapeugah aksi. Aksi nyan berbagai aksi, tapi hana keukerasan geutanyoe. Penyadaran tingkat lagèe teungku-teungku dua droe bunoe, bèk tasebut lé saban hana geuh inoe. Leubeh jeuet keu fitnah pih tanyoe. Tapeugah beugöt-göt, hai teungku, walaupun droeneuh peugawèe sipa-i, nyoe meunoe-meunoe ata geutanyoe, meunyoe droeneuh nyoe-nyoe, meunan cit teungku-teungku Pancasila. Padum ijok péng droeneuh teungku? Oh, lôn tiep buleuen ijok péng similiar, 4 buleuen 10 miliar. Sabe nyang galak keu péng. Tajok péng. Peue masalah tanyoe kon bacut-bacut. Cuma inoe keuleumahan geutanyoe. Sistem Indonesia nyan dipeumati ekonomi keukuatan Islam nyang lôn peugah sabe Baitul Mal. Baitul Mal di seluruh Aceh ka hana jalan. Lampôh masalah Baitul Mal. Pergerakan kekuatan Islam dalam saboh manajemen untuk mengeluarkan infak dan sedekah untuk memperkuat ekonomi Islam nyan hana jalan di Aceh, ipeumati. Sedangkan teungku-teungku Pancasila nyan hana pikir keunan nyang geupeukong dayah nyang ka jeuet keu bisnis dayah. Ka hana lôn kheun sidroe, nyoe oknum. Kon mandum. Sabai nyan di bank kana dayah geuh, mandum ka leungkap inan. Kana geupeubloe kama keu aneuk murit, peukheun keu santri, geucok péng. Nyoe pokok jih ka manajemen dayah lah ureueng nyoe, ka jeuet keu bisnis, wajar lah ureueng nyan dibantu lé sipa-i lom melalui badan dayah. Maka lagèe cerita merdeka lom, tapi nyan urusan ureueng nyan. Okey, lheueh keudua bunoe geukheun pengorbanan di dalam perjuangan, nyang keu lhèe, tanggung jaweueb perjuangan. Nyan tugaih aneuk muda ureueng nyoe. Keutika aneuk muda nyan ka teubeuntuk, ka beuwatak, rasa tanggung perjuangan jih peue? Contoh meunan jih, kana ileumèe. Meusu pertandingan antar kampung, tarkam bola meusu, pertandingan antar bola kampung. Hana lé pertandingan sepak bola Koramil, pertandingan sepak bola Piala Bupati, hana. Geutanyoe piala Teungku Abdullah Syafi'i, Teungku Isa Daud, piala Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi mencerminkan bahwa bacut-bacut hana lé KNPI, KNPA lôn peugah. Hana lé HMI, HMA. Hana lé Damri, Damra. Pakon jih tareubah? Pemerintah Aceh, DPR Aceh, masa KNPI? Kan payah tabu KNPA aju pakon jih? Oleh watèe tarobah. Tapeugah bak aneuk muda. Mamadum di dayah uroe nyoe, mamadum di meunasah beujeuet keu dayah bila peureulée. Tabeuntuk keukuatan geutanyoe. Jadi Teungku Keuchik tapeuingat keu bèk lé nyoe na mé-mé jakeuet pitrah keu di kantô camat. Oh, kantô camat payah mé keunoe. Camat pih ureueng geutanyoe, jak keunoe. Saban-saban inoe. Droeneuh hana payah neujak keureuja Teungku Imum, neuteumeubeuet inoe, neupeubeuet aneuk miet, hana cok péng, pré mamadum. Hak fisabilillah, hak aneuk yatim, hak fakir miskin, hak kaum duafa, hak nyoe hak jih nyang lapan boh seunéh nyan tabagi sinoe. Tabeuntuk sistem kepemudaan bahwa pemuda bangsa Aceh ujong-ujong tin melahirkan Kongres Pemuda Aceh. Soe keumiet lawan? Peue na tapeugah prang deh. Soe keumiet tham? Man masalah jih ileumèe ureueng geutanyoe uroe nyoe dipeugeusé deungon ileumèe sipa-i. Nyang cukup seudih di Aceh teujadi, tapi di Palestin hana. Di Palestin dilawan lé awak Hamas, dilawan lé awak Fatah. Hai tamong ileumèe walaupun dijajah nanggroe jih lé awak Israel. Dilawan lé awak Hamas, dilawan lé Fatah konservatif. Awak Fatah. Awak Nabi nyang meujampu ngon pemerintah lah awak nyan. Nya awak nyan saboh, dua boh grup tapi satu tujuan untuk kemerdekaan Palestin. Pakon timoh jiwa fisabilillah, teuma aneuk miet icok aneuk batèe itu'um teuntara Israel. Nah, uroe nyoe aneuk miet santri itu'um teuntara sipa-i. Meunyoe na, ilôn gampông keu Itring Gadeng, kutelepon cupo lôn mantong udép geubacut treuk nyan sidroe. Cok rumoh-rumoh brôk lôn aju. Sabab ilôn hana gèt rumoh ku sabab. Kon ureueng kaya. Kubri hadiah, soe nyang tu'um, awak santri peugah peureunah itu'um teuntara sipa-i. Cok rumoh lôn hadiah jih. Mampu lom. Sabab ilôn hana péng meusti jih. Hanjeuet kukirém lom tiba-tiba, cok rumoh lôn. Kutelepon cupo lôn. Meunyoe na santri uroe nyoe dari dayah itu'um teuntara sipa-i lagèe awak aneuk miet muda ubeut-ubeut nyang na cut-cut di Palestin itu'um teuntara Yahudi, na lôn kalon, na lôn jak ilôn sabe keudeh. Tapi gohlom na lôn kalon awak geutanyoe iteubiet dayah icok aneuk batèe itu'um sipa-i. Peue teuma geupeurunoe dayah inan dan peue teuma geupeurunoe ipat di lé awak Hamas. Dicetak jih mujahidin-mujahidin fisabilillah aneuk-aneuk muda nyang bela kepentingan Islam bunoe. Di Aceh na, na keu hana, tetapi pakon ka hana lé lawan Jakarta nyan, hana lé lawan sistem nyan. Pakon? Bèk tanyong bak lôn. Lôn urusan peugah. Sabab lôn hana urusan peurintah keu ureueng droeneuh. Droeneuh kon aneuk buah lôn. Lôn kon peumimpin droeneuh. Geutanyoe sabab nyoe kan masalah umum nyoe. Oh, peukara lôn na laén, urusan geutanyoe kan hana tapeugah nyoe bak Komal nyoe. Maka uroe nyoe peue teuma tugaih aneuk muda nyan? Seumangat fisabilillah, seumangat jihad, seumangat nyoe mamadum beuna. Deumi peue? Deumi bansa droe, deumi agama droe teuh. Kon tapeutupat agama gob. Karena nanggroe geutanyoe ka cukup hancô seulama 79 thon. Penting that nyang geukheun lhèe boh bunoe. Phôn nyang geukheun. Prinsip perjuangan, akidah perjuangan. Nyang keudua, peue teuma, pengorbanan nyang di dalam jih na kaderisasi, konsolidasi, aksi, dan pendidikan kepentingan Aceh. Nyang keulhèe, bukon tanggong jaweueb, geutanyoe tameutanggong jaweueb. Arti jih saban-saban taseumike. Saban-saban takab igoe tapeujok droe teuh bak Allah Taala, bèk tapeujok droe teuh bak Jawa sakét nyan, bak Jawa sungkup nyan. Iji jak keunan si atô èk. Èk ji keu baja, ipula timon, ijok keu ureueng Aceh, kada bajok èk Jawa. Ampôn masa lôn meugah. Itô èk Jawa. Kan ka jeuet keu baja, iji pula timon. Idi Sigli, idi kana transmigrasi. Atau ipula u. Kan ka jeuet keu boh u, ka jeuet keu timon, ipubloe keu ureueng Aceh, ka geutak bajok èk Jawa, meulalui boh timon jih. Mana leleh, tetap semangat dan istiqamah. Assalamualaikum, yang mulia banmandum. Waalaikumsalam. Lôn bunoe teulalu emosi, lôn deungoe na rakan tanyoe bunoe diseurang narasumber. Singoh meunyoe na nyang lagèe-lagèe nyan, neupeutreun keudeh daripada jih. Kepada Yang Mulia Teungku Agam, lôn lakèe meu'ah beureuthat, karena beliau nyoe uroe nyoe adalah teungoh geubi penerangan-penerangan teuntang Aceh Merdeka kepada